ماشیان پورا گلہ بوتا، واجہ۔ گلہ بوتا، ہاں؟ جی ہاؤ۔ اچھا، چہ اے، اچھا۔ سرا بگے چہ ملک دیما۔ جی۔ السلام علیکم گلیں راج، شما ہر جاگہ ءَ اش دمان ءَ وش و شاداں بات ئے، سکی و سوری مگندات ئے، اش وقت ءَ سیلیں جمع شمے سرا سیل و ساچاں بات ئے۔ مرچگیں نوکیں ولاگ ءَ گوں، نوکیں روچ ءَ گوں ما حاضر ایں۔ مرچی ما تربت ءِ شہر ءَ چہ دور 29 کلومیٹر ءَ چہ یک تاریخی جاگہے گندہ ءِ توکا، ایشی ءَ گوشاں ماشیان۔ تاریخی حوالہ ایشی ءِ ارزشت چے انت؟ مرچی ما شما اے بارہ ءَ زانان ئے اور گندان ئے۔ رش و کش بوتا، کشت و کشاری بوتا۔ گلہ ادا یعنی گندہ کہ گلہ ءِ گپا جنے، ادا بیشتریں گلہ ہمے جاگہ ءَ ماشیان ءِ توکا کاشت بوتا۔ اے پوریں علاقہ استیں، ادا کہور سک مچ بوتا، بلے 40 و 50 سال ساری۔ بلے انوگا ما بچاریں، اے جاگہ ءَ شما گندگان ئے کہ اے جاگہ ءَ تنا یک و دو تو کہور گندے، باقی تو کہور زیادہ نہ گندے۔ ہمے بے آپی ءِ وجہ چہ اے جاگہ ہنو ما گندگا ہاں، بنجر مارا گندگ پیداکیں۔ اے زیادیں ببر اے جاگہ ہرا رستا، اے جاگہ ہرا گپتا، وتی انڈر ءَ کتا۔ بازیں ہاٹیں مچ بوتگاں، مچ بھی بازیں بوتا ادا رستگاں تو، یعنی ہانا ناپے بوتا۔ اے مچاں تو گندگانے، اے مچ بھی جے مچ۔ اے پوریں جاگہ یعنی اے کہورانی سرا مردماں ساریا بٹ جتا، بٹ چیر کتا، مرگا را گپتا، درچکا را۔ درچکے را ہم ادا زیادہیں گندے تہا، وھدے کہ تو گپا جنے مرگے، گڑا ادا زیادہیں مرگ ہمدا اتکا، پرچا کہ ادا گلہ سک مچ بوتا۔ نوں وقت کہ دیما روان انت تو ادے انچو بے آپیا، ڈکالیا، ادے زمین کہ ما گندگاناں، پوریں زمین کہ ادا ہستیں، اے مارا بنجر گندگا پیداکیں۔ ساری زمانہ ہاپ بوتا، کہن بوتگاں۔ ادا ہاپ ءِ سرا مردماں کشت و کشاری کتا۔ مزائیں پل و پروٹ، یعنی اے ڈگار سرا، اے زمینانی سرا جتا۔ بلے مرچی ما گندگان ایں کہ یعنی 40 و 50 سال ساری رد اے ڈگار، اے جاگہ کہ ہستاں، بنجر مارا گندگا پیداکاں، ڈکال گندگا مارا پیداکیں، کور مرتگاں، درچک مرتگاں، سبززاری کہ آ بوتا، آ بھی مارا گندگا پیداک نہ انت، بے آپ و بے ہوری ءِ وجہ چہ۔ شما گندگانے کہ آ بلائیں دوریں جاگہے، دوریں مچاں پیداکاں۔ اے پلانی ءِ، یعنی ملکیں پلانی ءِ ڈگاراں، ادا مچ، بازائیں مچے ہستاں، آ بھی مارا مرگ ءَ گندگ پیداکاں، مرتگاں، ہمے بے آپی ءِ وجہ چہ۔ ساری ءَ پلانی ءِ ہاپ بوتگ کاریز، اے سجائیں ہمے کاریز ءِ سرا، یعنی ایشانی آپ و کاشتکاری ہمے آپ ءِ سرا بوتا، بلے وھدے کہ ہمے کاریز ءِ آپ کٹت و بند بو، ڈڈ بو، تو اے کہ کشت کشاری مچ ہستاں، آ بھی مرتگاں و کاشتکاری بھی زیادہ نہ بوگانی۔ اچھا، تو مارا بگوش کہ ماشیان ءِ بارا تو سرپد، ماشیان کواں جاگہ انت تو اور ماشیان چی چی مردماں کشتا؟ ماشیان پورا گلہ بوتا، واجہ۔ گلہ بوتا؟ جی ہاؤ۔ اچھا، چہ اے، اچھا۔ سرا بگے چہ ملک ءِ دیما، جی چہ ہاؤ۔ نوکہ نہ برو۔ اچھا، اچھا۔ پورا گلہ بوتا۔ اے گلہ۔ مئے گوشے گی۔ اے گلہ بوتا، اے دہکان کہ بوتگاں، اے چونیں دہکان بوتگاں ہم کہ اودا؟ دہکان مئے گندہ بوتگاں۔ دہکان ہم انو زندگاں؟ آ چیزی مرتا، چیزی زندگ۔ جی ہاؤ۔ یعنی آہاں گلہ کشتا و بنج بھی کشتا و؟ بنج ماشیان نہ کشتا۔ ماشیان نہ کشتا بنج۔ ماشیان پورا گلہ بوتا۔ گلہ بوتا۔ ہمے واسطہ کہ اودا مرگ زیادہ اتکا، مردماں شکار کتا۔ شکار کتا، دوست کتا۔ جی ہاں۔ ٹھیک، ٹھیک، نچا جان تئی باز باز منتوار، شکریہ۔